माई हेड, माई हेड माने मेरा सिर। ये घर से अच्छी तरह से याद करके लाना, ठीक है ना बच्चों? माई हेड, माई हेड माने टीचर का सिर। अरे बेटा। हाँ मम्मी। माई हेड माने टीचर का सिर नहीं, मेरा सिर। अच्छा अच्छा मम्मी, ठीक है। माई हेड, माई हेड माने मम्मी का सिर। माई हेड, माई हेड माने मम्मी का सिर। अरे बेटा, ये क्या कहते हो? माई हेड, माई हेड माने मम्मी का सिर नहीं होता, माई हेड माने मेरा सिर होता है। ठीक है अंकल। बेटा, याद करके लाए हो? हाँ जी, याद करके लाया हूँ। सुनाओ। माई हेड, माई हेड माने स्कूल में टीचर का सिर। माई हेड, माई हेड माने घर में मम्मी का सिर। माई हेड, माई हेड माने बस में ड्राइवर का सिर। अजी, सुनते हो? जिंदगी भर तै तेरी ए तो सुनूं और किसकी सुनूं, के बात है? अरे इधर तो आओ। हाँ। कितनी बार कहा है खिड़की में पर्दे लगा दीजिए, सामने वाले लड़के मुझे घूर घूर के देखते रहते हैं। अच्छा, एक काम कर, एक बार तो उनती जाके अपना थोबड़ा दिखा दे, वे खुद अपने घर की खिड़कियां में पर्दे लगवांदे फिरेंगे। बड़ी आई कहवे, मन्ने लड़के घूरते हैं। कल की बात है, इतना बड़ा नुकसान कर दिया तन्ने, इतना बड़ा शीशा तोड़ दिया चप्पल मार के, के बात है? इसमें मेरी क्या गलती है? मैंने तो आपके थोबड़े पर निशाना बनाकर चप्पल मारी थी। अच्छा। अगर आप हट गए तो आईना टूट गया, इसमें मेरी क्या गलती है? अच्छा, चाहे मेरा थोबड़ा टूट जांदा, मेरी क्या गलती है? ना कुछ कमाते ना कुछ धमाते, जाके बाहर कुछ काम करो और कुछ कमा के लाओ। ठीक है, जाता हूँ भागवान। हाँ, इब का कमा के लाऊंगा। इब तो घरवाली भी नाराज होन लागी यार, इब के करां, काम तो करना ही पड़ेगा फिर। हाँ ठीक है, फिर जोर का आवाज लगाऊं, कोई आ जाए जी ग्राहक। अकल की दवाई ले लो, अकल की दवाई। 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 अबे यार, अकल की दवाई, बे अकल की दवाई कैसे हो गई? अकल की दवाई ले लो 10 रुपये की, अकल की दवाई ले लो 10 रुपये की। बे यार, ऐसा कर, तू ये पकड़ 10 का नोट और ला मेरे को अकल की दवाई दे दे। हाँ, ठीक है, ये लो। अबे, ये तो गुड़ है। देखा, खांदे आ गई ना अकल। अकल की दवाई ले लो, अकल की दवाई। अकल की दवाई ले लो, अकल की दवाई। हैं, सरदार जी? हाँ, सरदार जी। हैं? यो गिलास में के लेके आवा है सरदार? अरे, इसे हाथ में घड़ी बांध रहा है, जिस हाथ में गिलास है। कोई बात नहीं। सरदार जी, टाइम क्या हो गया? ओए, 12 बज गए, ओए। और दूध अपने ऊपर खिंडा लिया मेरे बेटा ने। अकल की दवाई ले लो, अकल की दवाई। ओए, कोई बात नहीं, ओए, दूध तो मैं फिर ले आवांगा। दे दे गेड़ा, ले ले गेड़ा, दे दे गेड़ा, ले ले गेड़ा। अकल की दवाई ले लो, अकल की दवाई, अकल की दवाई ले लो, अकल की दवाई। दे दे गेड़ा, ले ले गेड़ा। हैं, सरदार फिर आ गए? कमाल कर दिया भाई सरदार ने तो। कोई बात नहीं, ले फिर। सरदार जी, इब टाइम के हो गया सरदार जी? ओए, 12:15। फिर खिंडा लिया आप लोग पर दूध, कमाल की बात। अकल की दवाई ले लो, अकल की दवाई। ओए, फिर लेके आऊंगा। दे दे गेड़ा, ले ले गेड़ा। दे दे गेड़ा, ले ले गेड़ा। इब की बार दोनों हत्थां में गिलास। इब के तो कमाल ए कर दिया सरदार जी ने। उस्ताद जी, बुरा ना मानियो, टाइम के हो गया? आजकल तो टाइम में पास नहीं होंदा। टाइम के हो गया बताइए, 1 मिनट। अब की बार टाइम नहीं बताऊंगा भैया। ओ खिंडा लिया अपने ऊपर, दोनों गिलासां का दूध खिंडा लिया। अकल की दवाई ले लो, अकल की दवाई, अकल की दवाई ले लो, अकल की दवाई, अकल की दवाई ले लो, अकल की दवाई। आहा, अपना घर आ ग्या भाई। ये बाहर खाट बिछ री है, इस पे बैठ जूं ले थोड़ी देर। हाँ।